Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Servisu Migrasaun Timor-Leste halo operasaun konjunta hodi asegura labarik feto na'in neen iha hotél balun iha Dili laran, halo atividade prostituisaun infantíl, prátika esplorasaun seksuál ba labarik minoridade. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia, João Belo dos Reis, ba jornalista sira iha salaun konferénsia Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Tersa ne'e dehan, bazeia ba informasaun ne'ebé PNTL simu iha loron 30 fulan Juñu tuku 9 kalan, Autoridade Seguransa forma ekipa kompostu husi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál ho Servisu Migrasaun Timor-Leste halo operasaun konjunta ba hotél balun iha Dili laran, ne'ebé fasilita labarik feto na'in neen halo atividade prostituisaun infantíl, prátika esplorasaun seksuál ba labarik minoridade. Horikalan, por volta oras tuku 9 liu, Servisu Informasaun Polísia, Servisu Migrasaun no Investigasaun Kriminál halo operasaun iha hotél balun iha Dili laran, iha parte Dili laran ne'ebá. Tanba ami simu informasaun katak hotél ne'e fasilita prostituisaun infantíl ka esplorasaun seksuál ba labarik minoridade. Ami deteta joven, alin feto minoridade hamutuk neen, ne'ebé ami transporta kedas mai iha Kuartél Jerál PNTL hodi halo identifikasaun, inklui na'in ba hotél no sira ne'ebé mak hanesan bainaka. João esplika, bainhira asegura tiha labarik feto na'in neen ne'e, ekipa konjunta mós bolu kedas na'in ba hotél no traballadór sira, hamutuk ho bainaka sira ne'ebé bá vizita hotél, hodi halo identifikasaun. Ligadu ho kazu prostituisaun infantíl, prátika esplorasaun seksuál ba labarik minoridade ne'e, PNTL husu ba públiku, inan-aman tenke sai edukadór di'ak, kontrola oan sira-nia movimentu, oras tama no sai husi uma. Nune'e sira labele sai vítima ba grupu balun ne'ebé ho intensaun la di'ak halo esplorasaun seksuál ba labarik feto sira ne'ebé ho idade minoridade. Jenice da Costa, STL News.